ट्रांसपेरेंसी इसलिए बोल रहा है कि CEC को हम लोग अच्छा से अपॉइंट, जेन्युइन वाला आदमी को हम लोग CEC देगा उसको यूनैनिमसली। वही तो हम पहले बोला है कि BBK प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी, BBYK का प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी एंड हमारा जो आउटगोइंग टीम का मेरा रेस्पेक्टेड प्रेसिडेंट और हम लोग छह जन डिसाइड करेगा कौन होगा। The All Bogong Student Union has convened a bylaw review and amendment program at Gidi Notko, Pasighat. Union leaders and members gathered to discuss key changes aimed at improving transparency, accountability, and effective functioning of the organization. Keep watching Eastern Post for more updates. Aropak lo lumolo tu geramo pakai bylaw hi katuai. Him hisab lok luyen tu ngoluké itu aropak lo lumolo rewritten idungku namdé, rewrite idungku namdé. Yé mane rewrite idungku, idung mane holokom mane Bogong Banggo ké Banggo ngolum mane, him ati him post lo anam légapé him tolek lu hina bolu, notification, notified idé. Dé. Yé mane him ati sim mane idung mane, kérang ké kodé mane bylaw kadung dém takam supersede jinjé. First of all, Article 11 hilang 34 holo appeal provision kamadung ai. Dé kapé kísapé remove yém dém kom anyong detail timang kom, anyong ko procedure atala nyi bat takímilo kapék ninam kona. Yém number one, show cause notice ko written lok bipopé lagi ai. Délok irongém, bím opportunity of hearing ko bipé lagi. Show cause notice birongém within 15 days or within 7 days, bím opportunity hearing ko bipé lagidung. Dém bulu executive member lo din idopékom kadupé hi kadung ai. Bím ungko émlana, hi, executive buluk general body lo bím tompala bím kom tatpé lagi, bík opinion ém kom respect ko bipé lagi ai, natural justice ém ngolu follow pé lagi. Délokké holo appeal provision enmang. Délok executive member lokké bím remove toku, mangkom bím membership lokké remove toku, as per Article 11, 34, irongém bím appeal provision ko bipé lagidung. Sompong ké president, secretary délok bonai kinam. Délok té balak community hall té idea. Ala ngolu BYM mekom del boksala inauguration imola. Délok té community hall té gairu ituai. Ila ngolu type ém kom té learn lé ituai. Ila lamméré maintenance ina kakumang. Aropékom té building té umí apakkai. Iduang aropékom bylaw sotu as it is matum. Ilo kakunam. Yame samak kéla molak ké kodo lutonampé. Pasighat headquarter direct bisem la jaiye. Edilo to office boy kun délo kun délo kato. Dé Pasighat émla. Bogong sentiment ém aropé upakké lunam. 3 years, but 2 years. President, secretary pagam émnam him. Ngo him kapéré atu no méling mélai dong nam. Arorupé sentiment kamané ké kadung. No ngo kangéng ka 16, 17, 18 years him Bogong Banggo agér ikai liedung. Edina president ém ebo ito. Déla ngo pura kaindung. Ngoluk ngom kangku lulu du inamé sentiment kama berong négé kadung. Dédégé no alag lok gagla hua tokom amai. Démpé na mie gom kakai mane ngoluk homasi Bogong ara. Next 10, remove and a new incumbent shall be appointed in according with the constitution. Him anyongko kangkíriung laidung lana, hi contradict damdung lana. But delegates composition holo, gíkana election délo, ngoluma SNA ngol, executive member payéla, obi ngoluké somoy délo, ngolu kom boda bipato, binam dé. Dé holo, ngo muina ma central, only the central executive member ma delegates composition holo, around mal aidung nang muina ko kadung ai. Kapila mal yakina board, hapanam koma election contest panam koma, takamém kangkídung, bí Bogong interest kanakua, kamanakua. Advisory board holo, bok muinampé BBK advisory board ém, chief advisory board ém, BBK lok, chief advisory board ém include mal aido kabo mui. Kyunki bí overall BBK ém kom du, bí legal ukendung, délok té holo, BBYK ém kom kenpé lagidung, ABSU ém kom kenpé lagidung. BBK, BBYK lok, ulta pé lumula léringa hi ABSU hi. Means ABSU is the future of Bogong. BBYK and BBK is the past of the Bogong. We are here to make the Bogong future brighter ever. Then we should be always disciplined. Advisory board de ko luduna na mane certain jaga kolo atí serious la iyem delo alado. Ancho ano na atílo advisory board hikom de deba mamela idu. The article 35, advisory board ke holo, advisory board de ngok muina pe former ko ipa lagido, ya phir central executive member ko ipa lagido. Ngolu ABSU iko kongkato, the faction ami ko kakai. Delo same election rule lo ako court case kongo bitoku. Iyem election part himoko mainly gondogol lengmudung. Iyem dem nol menggap laka hi power and function atí abut kidar itu ngok muiname problem bikima. Silolo problem bikima. Problem e election commissioner holong moko lendung. Iyem hiboko main ngolu lubom pename. Holong moko main gondogol leringa lendung. Kerayalumpe, last block ngolu iku. Appointment and selection of election commission. Nolu dem alingmatu. Iyem ngok suggestion e, ngok suggestion lo ilangka, iyem ngok suggestion e, election, chief election commissioner and returning officer kídíng e, President ABSU and secretary petom no mílingmape. With the consultation with the advisory board of ABSU. Em alíklangka émna ngo nolum suggestion bidung ai. Ngo ikolok nukoru lo ngo ilangkam. Anti-Bogong activities or self-extended term beyond the, mane, time binam ai, 3 years time ko bitutu. Hi ibo ikol idubong. Ludung kom tanmang. Delokke anti-Bogong activities idung union hi, ABSU hi. Delokke non-functional dung. Non-functional mane adu time ko, 6 month ko non-functional dung, delo BBK advisory ko biya, notice ko. Tapi lo dampi dung. Delokkom response mang imilo, ko biya, show cause notice ko. Delokkom response mang milo direct meeting ko ho gaya, dem gala, union ime dissolve pa lagidung. Bogong Banggo Yameng Kébang president secretary ke dalam ilula iyem hi atí hem idung solo. Bogong Banggo Kébang, kurang imape, Bogong student union de, age advisory ame appoint sila, ingko milo ayai na no kadung. Holo, atí ko iye ma Bogong Banggo Kébang itu airo. Ingko Bogong Banggo student union function ko kamilo Bogong Banggo Kébang airo. Abu abu nga ai. Student detu tomyero, iyem hin ngok iling nam sim anyong ko justification ko ikito ko gar. Definition ibimela aidung. Permanent member inam legape bí kapepe lagian. Bí registration isipe lagida ai. Registration fees ko tulape lagida. Mupe student pele layman pe inam le, the permanent member pe idan yang idan mai. Him permanent member em define ko apa lagi ngolu na? Permanent member em kapekisa define yen dem kom lubo imela aidung emla na. Kapade define yen nolu akabe kehila adung dem anyong ko muigo sitoka. Permanent member holuai detune ingko miye ko. Bu permanent member ma, bu permanent member da. Eka kai ye kapekisa permanent member dem ngolu determine ko lagi. Dem mungkin apa? Ma bí registration ko, yearly registration ko ilang ya, ABSU pan lo, yearly 100 ko dia, 50 rupees ko dia, ma, ko dia permanent registration ipa lagi ai. Yem, women wing him, president secretary na tong idokom. President secretary mangkom any other hi central executive members lo, the social service secretary lokom ba, cultural secretary lokom, deke lokom engage dok mane pun ingkom la. The president lokom undokom ingolai na kapan. Ya, ngoluk apana longe lokom Bogong student gidum ko kalaba BBK, BBYK gidum ko kayem kom Bogong student participate yeme. Ngoluke women wing kom age ibo hila idope. Imo aipe kado. Delokke upake ngolukom central executive duna kira kom, ngolukom boje time ko kom kaimang. Yame hardly 6 months deke ko kaipa. Yame upak ngokom 13 years ke Bogong student lo ngok service biname. Ngokom 13 years ngom hupak further agile ingko legape iye. Ye delo bylaw is only the thing which normally governs the body. The bylaw matanam si. Kerapekom bylaw matung emdung. Kejo president, chairman sir kom lubito. Kadung emdung. Idola ngok ilok understanding lo, the bylaw that could have been obsolete. Ojako purame kadung nape. De bila him bylaw him prema udi kitung. I am so thankful for the interest of the student community. At least this volume of bylaw has been brought out for study. RTI chairman lege lege kom ngo clear bitomadu. Ngo ese pa outgoing general secretary ko pidola. He actually RTI cell ke, RTI chairman ke him executive members emang nami lagi hepak pidung. Ngoluke Mongku conference ai, 2016 ke Mongku election. Telo, bí only former president ke lang, bí Ojing doru, bí ikisi do nama, bí only bí complain ke committee em bito, RTI cell, RTI chairman de executive body ma emla, ido dem, bí delo acting president, bí Ogam Dai, Berung ke. Bí committee em, committee headed by chief election commissioner, kiko nok Perme, returning officer, bí molek kom adung ya. Delokke polling officer abitol, engko bí Nangki omso ai, i adung abing, de bí naku. Bulu him accept ne. De bila del lorika bu ila muku hi member lo pang angkan de, dolu, abu abing kenen. Hi cell, RTI chairman ke executive pe kape angkan emnamina, de iturung dakte de, de bulu kendung. Delokke, the advisory board, article number 35 ke si, the union shall have an advisory board headed by chief advisor and four other board members, that is president, general secretary of BBK, president, general secretary of BBYK, and three prominent or elderly person from Bogong Banggo area. Actually, he hempena, mane, as per ngoluke kebang decision, 2024 deloke, June, August, de. 18 August 2024 deloke mu report em moko hi. Hi mane kebang decision aropakam ane ato pe ngolu tu wide circulation ibidung. Edilo de All Bogong Students Union na ba ini ngolu banggo ko inko en legang ko en tu WhatsApp lo bidung, invitation tu bidung dolu president secretary em. Ana mama ngoluk ko likuma toka. Model ato ngo amang, ngo tanmang, iyem widely him akti me ngolu circulation ito, delok just kebang decision ko. Dem moko holo ngolu hem lubosito, court case ko kato ngolu Bogong Students Union ne. Dem ngo age personally BBK em delokke BBYK em request tila, ini issue idung nolu intervene langka lula ido dem. Ngolu court case dem withdraw dokupe emla bulu, abu abing kídíng ido dem. Olo, kebang decision em hepe pass tonana. Ki, aiye, withdraw iku, idokom greater interest legape, transparency legape, Bogong Student Union em gondogol katuima dope emla, understanding loge, Bogong Banggo Kebang lok president and general secretary, Bogong Banggo Yameng Kebang lok president and general secretary. Delokke All Bogong Students Union loge outgoing president general secretary e lubosidola, unanimously hekomuni tolugiyene, demna ngolu president ABSU e bí appointment em iye emla ngolu decision em labosito. Dena, legang idung. Iyem, mane nolu abu abinge ingkoman anyo ko hingkom ta, mane ingko toka. Decision na de pebe pe ko dubai. Iyem holoke nolu akoman pebe pe lutoka. Delokke, i abidim tu ko ingkona dem rupe la kamang. Ngoke ingkona delokke delegates composition. Delegates composition idake hem idung, aropakom akon akone lune kadung university level lo deke deke. Mane ngo upak ngolu election em lori kene. Aur open secret abal dem aropakom kojo sir dudung, mane kapol idung. Abal dem iye, abal dem BBK kom itope. Bí lom kom ZPM dusidung bí kom itope. Abal imape hilong elo hego kom jikila iman. De open secret de. Abal dem ipe, mane imai mino akono idutu. Iyem de upai kakumang ipe, imen gepe lagi. Iyem hime, ngo deking election commission e ngolu DM lo, upai kaima, ge gondogol katipo me, renem rekom botom lana omu ilingdun. JPNG ane iji botom lana omu ilingdun. Idom system e ngolu sidape lagi Bogong Student Union de. Ngo gompo tanu nupak, ngo berua hadung emla ngo delo ilamai. Bogong de ngo kapuke property mang. Bogong de takam ke, iya ngo lagi ludung. JPNG ane mai iji moto, Reji ane Reji moto upai kaimang, idokom bulu system e delape. Nyampuru makonem kom lu, mane bulu de mito umanape. Commission e de milo ngolu airu ye. De ngok menam, ai, ngok apu ngok point of view. Iyem, mane, demo kode delegates lagi lagi kom. Iyem ngok abit point tu ngok mepamang. Ologe, ngoluke membership lagi lagi nolu abu abu aipe lubi toka ane ba ngok colleagues kídíng abu abu lupa mene membership ima, ingkokem article number 10 A ke him, delokke him, ingkoke him tugo RTI chairman em confuse madope emla ngo SA upak outgoing general secretary ponmin talimang la ngo ingko mo lubidung, dem tu C, C, C delokke bulu. Formal, bulu committee, moko conference delok committee bulu i, moko, bung lagi du sidung, article du sidung, bulu kendung, delokke Kolo yai. Ingko advisory board ké him modém pa highlight ibito kéba decision loké. Ngok muinam dé, ngok muinam kom hidan, délok ké kéba decision ko ngolu bito, ngolu dém pa pass posila court case withdraw lakul ka irupé étoku ABSU é, délok ké delegates composition ikom dé. Iyém, mane, university ém télok bélok kai, ingko, mane magala hol, agí Bogong area ka ngok muinam isimul aidung, émla muinam ko tulík dungai. Dé ngok point of view é. Welcome to Eastern Post. सर, आज का जो ABSU का तरफ से बायलॉ रिव्यू हुआ है, सर, आप उसका बारे में थोड़ा सा बता सकेंगे, लाइक ये बायलॉ रिव्यू अभी क्यों हो रहा है? एक्चुअली ABSU का बायलॉज जो ये बहुत सालों से, लास्ट 20-30 ईयर्स से रिव्यू नहीं किया है, इसलिए समय के साथ में नीड्स भी चेंजेस होता है, इसलिए हम लोग आज ABSU बायलॉ का रिव्यू का मीटिंग बैठा है। सर, आज को कौन-कौन सा ऐसा की एरियाज था जिसमें आप लोगों ने चेंज लाया? एक्चुअली खासकर हम लोग का आज का की एरिया जो इलेक्शन पार्ट में, ABSU का इलेक्शन पार्ट में and appointment of Chief Election Commissioner और डेलीगेट्स कंपोजिशन, इसमें हम लोग ज़्यादा फोकस दिया है। बाकी तो power and function of President and General Secretary, qualification वो तो पहले का ही हम लोग आगे का जो ऑलरेडी बायलॉ में था, उसी का बेसिस में लिया है। सर, जैसे आज हम लोगों ने देखो प्रोग्राम में कि बायलॉज जब हम लोग रिव्यू कर रहे थे, बहुत लोग आए और अपने थॉट्स आगे बढ़ाए। सर, तो ये बायलॉज बनाते समय आप लोग के साथ कौन-कौन थे? हम लोग का साथ तो ये है, ऑल बोगोंग स्टूडेंट्स यूनियन है, बोगोंग बांगो यामेंग केबांग है, और फॉर्मर ABSU का प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, एक्जीक्यूटिव मेंबर्स लोग है, और विलेज प्रेसिडेंट एंड सेक्रेटरी सब है, सब आया है। और हम लोग आज ये डिस्कशन हुआ है, आर्गूमेंट भी हुआ है। आर्गूमेंट होना अच्छा बात है। आर्गूमेंट, जब बायलॉ आता है, एक नियम बनने के लिए होता है, तो उसमें बीच में आर्गूमेंट होना अच्छा है, क्योंकि आर्गूमेंट क्या है बोल के उसमें पर्सनल सेंटिमेंट नहीं लेना है, लेकिन for the cause of society, हम तो सोचता है कि argument is a good sign। सर, आज को आप लोग ये जितना भी बायलॉज बनाया, सर, ये हमारे like future All Bogong Student Union के फ्यूचर कम्युनिटी को और कैसे स्ट्रेंथन करेगा? ये बायलॉज अच्छा होने से, bylaws it's actually a guidelines। इसका मुताबिक हम लोग आगे जो ABSU का जो एक्टिविटीज़ है, ABSU का इलेक्शन है, उसका बारे में ये गाइडलाइंस को लेके जाएगा। तो ऐसा होने से बायलॉज स्ट्रांग होगा तो कॉन्फ्लिक्ट नहीं होगा, कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व होना है, इसीलिए हम लोग आज बायलॉ रिव्यू किया है। Hello sir, welcome to Eastern Post. Sir, can we know your name and आज को जो-जो हुआ है, आप थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बता सकेंगे? Myself, Mr. Gombo Tamin, General Secretary of All Bogong Students Union, and on my extreme left side, he is Mr. Nanung Darin, Finance Secretary, All Bogong Students Union, and on my left, he is Mr. Pangga Jamo, spokesperson, All Bogong Students Union, and he is Mr. Jun Tabing, Office Secretary, All Bogong Students Union, and on my extreme right, he is Mr. Ojing Doruk, former All Bogong Students Union leader, and he is Mr. Rokom Tasung, Vice President, All Bogong Students Union. Thank you, Eastern Post, जो हम लोग का जो आज का ऑल बोगोंग स्टूडेंट्स यूनियन का जो बायलॉ रिव्यू में आप लोग ये ब्रॉडकास्ट करने के लिए। तो मेरा नाम गोम्बो तामिन, General Secretary, All Bogong Students Union। सर, आप हमको बता सकेंगे कि आज को आप लोग का बायलॉ रिव्यू में क्या-क्या लॉज रिव्यू हुए और कौन-कौन से नए-नए अमेंडमेंट लाए गए? नहीं, देखिए, हम लोग का यह आज का जो बायलॉ का रिव्यू में सबसे पहले हम लोग का जो फर्स्ट एंड फोरमोस्ट, जो सबसे इम्पोर्टेंट वाला अपॉइंटमेंट ऑफ CEC को लेके है। तो क्योंकि उसमें अपॉइंटमेंट ऑफ CEC में आप लोग देखिए, मीडिया वाला तो हर कोई जानता है कि जब भी स्टूडेंट्स यूनियन इलेक्शन, जो हम लोग का team, All Bogong Students Union बोलो, जो कोई भी हो, उसी में ही थोड़ा गड़बड़ी होता है। तो इसलिए इस बार हमारा team, along with our parental wing and youth organization, that is Bogong Banggo Kebang and Bogong Banggo Yameng Kebang, under the leadership of our Honorable President, Shri Basalung Jamo, President Bogong Banggo Kebang, and Honorable General Secretary Onong Perme, General Secretary Bogong Banggo Kebang, वो दोनों का गाइडेंस में हम लोग, मेरा प्रेसिडेंट और हम लोग का टीम मिलके इस बार मैक्सिमम जो आज यहाँ हम लोग का all village president secretary, former ABSU leaders and BBYK leaders, BBK leaders and senior citizens and all the activists, students activists लोग यहाँ आके हम लोग यूनैनिमसली डिसीजन लिया है। फिलहाल अभी तो बायलॉ को हम लोग इसे प्रिंट आउट करके नहीं देगा, उसको हम लोग थोड़ा हफ्ता 10 दिन मिला लेगा। तो उसमें अपॉइंटमेंट ऑफ़ सीईसी में हम लोग का फर्स्ट एंड फ़ोरमोस्ट वो था। तो उसमें हम लोग President and General Secretary of both the organization, Bogong Banggo Kebang, BBK, BBYK and हमारा जो आउटगोइंग टीम, जो ऑल बोगोंग स्टूडेंट्स यूनियन का मेरा रेस्पेक्टेड प्रेसिडेंट एंड हम, तो हम लोग छह जन मिलके, उसको यूनैनिमसली डिसाइड करके हमारा जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट, जब इलेक्शन होगा, हमारा आउटगोइंग प्रेसिडेंट वो जो अपॉइंट करेगा बोल के मैक्सिमम स्पीकर बोला है। तो उसी बेसिस में आज तो वो किया है और फाइनल फिलहाल नहीं किया है, क्योंकि मैक्सिमम स्पीकर तो वो था, ऐसे बोल के वो हम लोग का जो रिजोल्यूशन जो पास हुआ है ना, लेकिन फिलहाल अभी तक तो आज एक दिन में हम लोग डायरेक्ट प्रिंट आउट करके तो नहीं बताए किसी और को, लेकिन वो था। एंड बाकी जो जैसे कि आपका जो हम लोग का जैसे कि ये आपका जनरेशन हिसाब से और कट ऑफ ईयर से वो डेलीगेट्स एंड कैंडिडेट का ऊपर में वो करेगा बोलने वाला, तो वो तो फाइनल नहीं हुआ है। फाइनल नहीं हुआ है इन द सेंस कि उसको ये बोला है ना, इनको वन जनरेशन, हाँ, कैंडिडेट लोग को वन जनरेशन होना पड़ेगा, मैक्सिमम स्पीकर ऐसा बोला है। एंड जो बोर्न एंड ब्रॉट अप जो डेलीगेट्स लोग तो ऐसे, ऐज़ इट इज़ नॉर्मल। एंड जो हम लोग, जितना भी यहाँ पासीघाट का जो हम लोग का लोकल, जैसे कि आपका हो गया जेएनसी, डोइंग गुमिन एंड जो all the secondary school, higher secondary school, वो delegates up to class 9 से लेके पीजी लेवल तक वो ओपन टू ऑल होगा। एंड जैसे गया साल में किया था, ऐसे ही होगा वो सिर्फ, लेकिन he or she should be a Bogong origin, वो है। सर, तो आप हम लोग को बता सकेगा कि अभी का ये जितना बायलॉज लाया है, नया नया अमेंडमेंट लाया है, वो फ्यूचर हम लोग का स्टूडेंट बॉडी को स्ट्रेंथन करने में कैसे हेल्प करेगा? हाँ, वही, इसलिए पहले आपको बोला है ना कि first point number 1, election में जो अच्छा होना, खराब होना, वो इलेक्शन कमीशन से शुरू होता है। तो उसको हम लोग मिलके, हम लोग जो यहाँ सब सीनियर सिटिजन्स, वेल विशर्स, हमारा बीबीके लीडर्स, बीबीवाईके लीडर्स एंड हम लोग का टीम और फॉर्मर आबसू लीडर्स, वो लोग मिलके वही जो गठन किया है सीईसी को कि वो एकदम यूनैनिमसली जो हम लोग ये छह जन में से डिसाइड करने वाला वही होगा। तो इसलिए उसी, अगर उसमें कुछ होता है बोलने से, वो तो बाद का बात है, उसको हम लोग देखा जाएगा। उपाय नहीं ना। अगर वो आदमी भी 100% तो खराब होगा, अच्छा होगा बोल के नहीं है, लेकिन हम लोग ट्राई करेगा कि जितना भी सकेगा हम। इसलिए पहले मेरा स्पीच में भी बोला है, इस बार हम लोग का ऑल बोगोंग स्टूडेंट्स यूनियन का इलेक्शन में हम क्लियर एंड कट मैसेज, अभी भी हम ऐज़ अ आउटगोइंग जनरल सेक्रेटरी बोल रहे हैं, यहाँ कोई हम लोग छेड़खानी नहीं होगा इलेक्शन सिस्टम में। जो अच्छा कैंपेन करेगा, डेलीगेट्स लिस्ट भी जो जो वोट देगा वो लोग ओपन टू ऑल है, सब मालूम है। उसी से कैंपेन करके जीत सकना है। जो जीतेगा, वो जो अच्छा कैंपेन करके जीतने के लिए ट्राई करे, वो जीत सकता है, या आप किसी भी टैक्टिक्स लगा के जीत सकता है, लेकिन इलेक्शन टीम छेड़खानी नहीं होगा, वो हम क्लियर कट आप लोग को ये बता दे रहे हैं। हम भी नहीं करेगा, हम किसी और को भी करने नहीं देगा, for the greater interest of the our society, for the greater interest of the All Bogong Students Union, वो हम लिख के दे रहे हैं अभी भी। इसलिए आज का बायलॉ रिव्यू में भी हमारा जो chairman led by Shri Advocate ओरम गाओ, जो हमारा फॉर्मर प्रेसिडेंट ही है ऑल बोगोंग स्टूडेंट्स यूनियन का, वो तो अभी इतना सीनियर भी हो गया, एंड हमारा जो पासीघाट और एंटायर हम लोग का बोगोंग कम्युनिटी का वो एक माना जाना रिनाउंड एडवोकेट भी है, and one of the most genuine person, वो ओरम है। तो ऐसा उसका लीडरशिप में हम लोग चेयरमैन में वो अच्छा तरीका से हम लोग को बायलॉ को आज वो किया है। फिलहाल सिर्फ अभी हम लोग को पेपर में प्रिंट आउट करके सिर्फ बाकी लोग को बांटना है, वो है। ट्रांसपेरेंसी इसलिए बोल रहा है कि सीईसी को हम लोग अच्छा से अपॉइंट, जेन्युइन वाला आदमी को हम लोग सीईसी देगा, उसको यूनैनिमसली। वही तो हम पहले बोला है कि बीबीके प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी, बीबीवाईके का प्रेसिडेंट, जनरल सेक्रेटरी, एंड हमारा जो आउटगोइंग टीम का मेरा रेस्पेक्टेड प्रेसिडेंट और हम, हम लोग छह जन डिसाइड करेगा कौन होगा। तो हम लोग तो सीधा है, हम लोग तो कोई ऐसा किसी का साइड में भी हम लोग वो वाला जो किसी के लिए, कोई आने वाला कैंडिडेट के लिए तो हम लोग अपॉइंट नहीं करेगा। हम सीधा बोल रहे हैं, ऐसा होने भी नहीं देगा और हम लोग जेन्युइन वाला पर्सन ही चूज करेगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को लेके, क्योंकि हर इलेक्शन सिस्टम में आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर से ही शुरू होता है ना। तो हर को वो तो ओपन सीक्रेट है, तो इसलिए उसको हम लोग जितना सकेगा, जितना पॉसिबल होगा, हम लोग जेन्युइन वाला आदमी चुनेगा, ट्राई करेगा और वहीं से हम लोग इलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट करेगा, तो वो है। With discussions centered on reform and collective responsibility, the program concluded with a renewed commitment from the leadership to uphold transparency and unity within the union. This is reporter Agasti Lago signing off with camera person Krishna Prasad, Eastern Post.